Jilata Santiago, aski jayp'ukïpan, arst'awañan. Aski jayp'ukïpan, hermano. Wali, kamisaki. Como waliki, como hermana. Y nayasti jayp'achat kutt'anawayt, hermano. Y nayra pachanakaxa, don Isaac Guarachi ukaw irpxaruskäna, ukat yaqha kullakanakar irpxän, ukat nayaxa jupanakar compromiso sañatpi, kunjamatsa nakhti ninaxa aka munti manqhanakan sasin, ¿no? Entonces, nayaxa munti manqhanakar trabajes sarawayt, pero ukaxna nanaka ukhanxa nakhtayapt nina. Kunjams ninaxa plástico botellat nakhtixa, aka, este, desechable de Coca-Quina, Coca-Cola, jaqtañ desechable nakna, ukanakat nakhtisäna. Jay ukanak uñacht'ayiriw churxutxa. Walis sikisirispatanch wali kikiskat. A ver, wali, walispa. A ver, kunjams aka pet jay uka botella plásticot ninax nakhti. A ver, uka umampi nakhti, hermano. Umampi. Ukat sax wal, hermano, uka nax sector construcción tuqin trabajta. Entonces, p'aqpak sapxita, soldado p'aqpak, kunat uñast'axata. Nayaka Radio San Gabriel comprometesawayt hace 5 años atrás. Con Isaac Guarachi, ukat janipuni jutañ purxarakti, ukham tiempo pasaxakirak, ukat jichhür uñast'anani uk, hermano, en la práctica. A ver, nakhtayawañan. A ver, jani, pero antes viaje nakhtak, kunapachat nakhtanixa, kunapachat lupixa lupt'aspaxa a 45 grados, a 75 grados. Ya. Sí. Akan uñjataxa. Ukan uman sistan, tatay. A ver, akniraqat ustan, a ver. Aka ch'usa de jani sirvekaspatix. No sirve eso. Ya. Jani aka papa uñsutaxa, pero jani aka ukham jaqtatakiskaspay. Aksatsa jaqunukurikiñani, ni, no da. Jichhaxa, umanïñapa aka. Jichha aka umani, ni. Uka yas. Jichhaxa, estikitixa, intixa walja akan qhananix, ¿no? Akaspa inti, mira. Khay qhant'anix, ¿no? Pero akar walacha inti akan qhansxaspa como lupa. Lupjamay, ¿no? Ya. Ukat jichha, akapi caliente uraqiru. T'unanaka utjaspa, papelnaka utjaspa, kunaymana muntin jaquntata utjixa. Entonces, ukaru aka thuqatixa, a 45, 65 grados. Ukat nina, ukat p'aq saki nakhtixa. O sea que ninampi nakhtixa, o sea que umampi nakhtixa nina, aksat jaqtu jaqunukutaxa, igual. Porque campor sarañanixa, muntinaka saraña, uma por ciento, um kawkar jaqtawaxapakiw, ¿no ve? Janiw warsawaxaña umaxa, jan umaqtañapataki, akat uma nakhtaspa, akat uma nakhtaspa. Jichhaxa, intir sarsnaxa, intin juk'amp jach'akax uñstix. Uka qhana. Pero sin embargo, aknirinsti janiw utjkiti. Uka ch'usansti. Jani, ch'amakakikäna, ¿no? Ni kunas utjkiti, no, nada. Aksaxat jaqunukunani, janirikiw utjkarakiti. Jay ukwa uñacht'ayiri nax jutta, yaqha, yaqha estinakam todavía, kunjamas intinaka qhantayañ, mayninakatxa, ukanaksa, o sea que nina qhantayañ, ninampipun, o sea que intimpipuniw qhanti nina. Jan intimpipuniw. Entonces, jilata Santiago, ¿no? Aka sistan pasi maranakasa, khaysa Yungas junt'u markans, ukatxa yaqha Santa Cruz, Tarij markan. Jay uksanakan ninax nakhtawayi. Pero khitis uk nakhtayaway. Uka Tatitux nakhtaya. Tampoco es así, ¿no? No. Janit ukhama uka botella uman sistantat liwiskpachän uka ch'uminakana. Exactamente, uka jan sum qhanasktan, ¿ve? Pero jilanaraka wali, José Velázquez, yaqhurutaxa, kunjams uka nakhti, hermano. Ya. Siempre pun jiwasanakaxa uma apastan lugar cálidos, Yungas tuqinakana, Santa Cruz, Beni, Pando, Cochabamba, cuando wali lugar, uka lugaranakax wali junt'unakaw. Entonces, uma q'ipt'ata sartan. Entonces, a veces jani sum umsunxtanti, ukar jaqt'anawayxtan, mal educado, ¿no? Entonces, ukat qhipurunakat janaqiniki uka botella jaqusxi, jaykam jaqusxi. Entonces, intix ukhar lupi, lupinti, ukax lupix k'ajtayi, ukaw nin nakhtayi. Jichhaxa, ukaxa lurañaspaya mä experimento. Taqpach aymar jilatanakataki, taqpach Bolivia markataki, taqpach mundotakiw anchax nax parlakti, hermano. Janiwa ukaxa, este, k'arïkit, chiqpachawa. Antes jumamp sarnaxa, jumax, hermano, Yungasankirïtaxana. Entonces, yant'ata jumax Yungas. A ver, yant'a um sistanta, ukat liwt'awaya, a ver, ukat yas. Ya está. Nina nakhchini, aski, jilata Santiago, sapanitans. Jichha janiti nina nakhtani, thaqhiri jutamaw. Chikutim. Ya, chikutim. Jani. Kamisa chikutim. Jani, ya. Yatist'añamataki. Sí. Porque quru compañeran jilanakuwal, este, purt'apxaraki. Más hora kankapxanwa hermanos de Túpac Katari. Entonces, janiw churutañakantixa, pero jupanaka más alcanzapxawa unidad, congreso, nada más. Uka jupanaka thaqhaski. Aka 15 mara uka thaqhapxi jupanakax, unidad. Jamás va a haber unidad. Jamás va a haber. Jichha jupanakar nax mayt'iristwa, ni lurapachänixa congreso, jichhax kunas jupanakan amtäwinakapax utji. Kunsa jichhax ukan parlkipapxan congreson. Naya jupanakar amt'ayiristwa, kawkhatsa qullqi apst'añäni jichhaxa aka Bolivia markan, porque Bolivia markax janiw sum sarxarxit, qullqi, dólar falti. Jichha qullqinakantjit. Ukatak, uka, este, nakar Túpac Kataris, Bartolinas, congresonak jichhawa lurapxani. Jichha jupanaka amtapxpanay uka taypinxa. Aka expresidentes, ukanakata bono apaqaña, bono vitalicio. Khuchuqaña ukanakax, hermanos, porque walja qullqinak apsuwayapxi, y sigue sobre eso bono, sapapax ganasi, porque está mal eso. Ukata parlamentarionaka reduciña, sinti jila diputados, senadoranakans walikichispa. Walja parlamentarionaka utji, inamaya ukanakax parlament manqhanxa ikiraskiw, y qullq waljil ganapxi. Jan trabajasa. Yaqha provincianakan, municipios, en departamento de La Paz, ¿cuántos municipios hay? 87 municipios, 87 alcaldes, qawqha qullq apsxix. Ahora sus concejales, mat waljapanix, alaqikipanaka ukanakax qullq apthapxix. Ukanakaxa, ya está, reduciñaspa, ukanak amtapxañapa aka Túpac Katarinakax, Bartolinakaxa, ukaki nayaxa sirista, hermanos. Janiw sint nax tiempo apaqkarakirist, hermano, kusist'apxi, yaqhurunaka parlt'anan, hermano. Walik jilata. Hermano, ya. Walik jilata Alejandro. Jilata Santiago, jay ukay, ¿no? Jilata Santiago. Jisa.